सवेरा सवेरी 5:30, 6 बजे की बात होगी। बऊ उठी, चाय पानी बनई, बारो कारो काढ़्यो, अने सुसरा के चाय देवा गई। के मालूम कि ससुर जी उठिन खाट पे बैठा होगा, जद हूँ चाय दूँवा, जदे वी फिर उठिन बाहरे जाएगा, न फिर दूध दूध काढ़ने की सोई करेगा भैया। आओ, वा चाय को कब्बसी भरीन लीन गई, अन देखता बाबूजी तो खाट पर यूं, यूं, यूं करन जो गुलाट खाई, खाट पे से नीचे फेंके गया बाबूजी। अने वो पानी की चरू भरी रही थी, वा भी उनका हाथ से तनन करती न आखा कमरा में पानी ढोली गयो न, जो आवाज हुई, अन उनी बऊ ने जो देखी कि बाबूजी तो फेंके गया, पड़ी गया बाबूजी तो, तो उका हाथ में से भी कब्बसी छूटी गयो, अन जो चिल्ले दौड़ी, ओ इका पापा, देखो बाबूजी को कईं हुई गयो ने, घर में सब था सही पहला से मौजूद। तो सगळा भागा ने बाबूजी की छाती चपदेन के बाबूजी कईं हुई गयो। बाबूजी ने तो आंख तान दी। अन इतना में हेड़ी उनने कार ने बाबूजी का पटक्या न आनन फानन में असाज भागा अन लीन गया अस्पताल। तो अस्पताल लीन गया डॉक्टर के, तो डॉक्टर के, "म्हारा बाप से नहीं हुआ, इनका हटेक आयो है, इनका हटेक। इंदौर ले जाओ इनका।" तो इंदौर का कहाँ की जगह, तो सबसे बड़ा अस्पताल में ले गया इंदौर का। हाँ, वहाँ ले गया, जैसा तैसा ले गया बाबूजी को। तो बाबूजी कईं होश में है नहीं, आँख तान दी, नस ना ठंडी पड़ना मंडी है। मने मन सोचे कि असो नहीं हो कि बाबूजी हाथ से निकले है यार, बाबूजी से घर भर का बहुत प्रेम करता था। तो ले गया अस्पताल में, उन पर सोई दिया ना, वेंट कजा कईं पे ने, डॉक्टर ना ने 2 मिनट में तो सामान ले जाओ तुम काउंटर पे। तो ये काउंटर पे गया ने, भैया ये तो अच्छा हुई गयो, फोन पे, गूगल पे हुई गयो, तो उनने पैसा की व्यवस्था माँ कर दी, नहीं तो ऐसी जल्दीबाजी में कदी अपना कने ग्रामीण क्षेत्र में ऐसा कां धरिया पैसा, किक से उधार लान, कद लान, कद उ देन, कद लीन भागन, कां मोटर कार की व्यवस्था करे, पर ये तो आजकल सब अच्छो हुई गयो, फोन पे, गूगल हुई गया, घरे घर कार हुई गई, तो कईं आफत नहीं पड़ी। ने पहुंचा अस्पताल में, ने सगळा हुड़ूम, मतलब सबका दिल धकड़, धकड़, धकड़ करे, कईं होएगो बाबूजी को, कईं होएगो बाबूजी को। हाँ, लोग उनका गांव में से फोन पे फोन छूटिया, वे गाड़ी चलाए कि नहीं, तो दे फोन, दे फोन, दे फोन। अभी फोन उठाए कि डोकरा बा के संभाले, पर गांव का लोग हुन न्याय के नरा इका सरू फोन लगाए कि भैया कहाँ ली गया, कहाँ का अस्पताल में ली गया, कईं हमारी जरूरत हुई तो हम आवां। नरा इका सरू फोन लगाए कि भैया कईं रिश्तेदार ना के फोन करां कईं, और नरा इका सरू कि भैया लकड़ा कंडा की व्यवस्था करां कईं, सब अपना अपना हिसाब से फोन लगाए। ने नरा उनका शुभचिंतक के कईं है कि गयो, है कि गयो, उना हिसाब से फोन लगा, तो उनका फोन, दो ही तीन ही भाई का फोन बंद ही नहीं हो, ने बेरा होन रोती जाए ने, अब भगवान। डॉक्टर ने नज मज्जा का पैसा जमा करी लिया ने 2-3 घंटा बाद कियो कि अब खतरे से बाहर है। जद जन उनके चैन पड़े, न 2 दिन बाद आईसीयू से, स्टेंट फिस्टेंट डालिया उनका, तो कजा कईं करियो भैया। ने 2 दिन बाद में फिर उनके नॉर्मल कमरा में शिफ्ट कर दिया। ने अब लगी है, अब लगी है समाचार लेना आला की भीड़ ना। उना अस्पताल आला ना ने दो कार्ड बनई दिया, वी जो उनका साथे रहे ने पास, कि तम कईं बाहरे भीतर दवा गोली है, फल फ्रूट है, कईं रोटी पानी को सामान लावा लजावा के, तो भैया उना पास ना के एक आदमी आवे नीचे, रिश्तेदार ना नीचे से फोन लगाए, दो ही पास उनके दी दे, दो जना के ऊपर भेज दे, फिर वो एक के मेले आवे, फिर दो ही पास ले आवे, ने कमरा में हुजूम। आखा कमरा में लात धरने की जगह नी, वो पेशेंट के 1 मिनट नी सोन दे, दन में तो एक जाए न दूसरो आए, ने वहाँ की जगह फुल भरियो, ने पांच छह बहिना, अन माँ बात करे वे। हाँ, म्हार तो जसज मालूम पड़ी कि इनका हटेक आई गयो है, न म्हने तो की कि अब तो भगवान सांवरा सेठ तम बचाओ जो, नहीं तो कि आजकल ये हटेक आवे, उनमें सेज में बचे नी है हो। हाँ, न म्हारा माँ की जगह रिश्तेदार में भी एक का असो हटेक आई गयो। अन इनाज अस्पताल में लाया था, इनाज अस्पताल में, अन ऑपरेशन कर दियो, अन ये स्टेंट डाल दिया, अन 5-6 दिन बाद मरी गया वी तो। अन वो पेशेंट सब सुनी रियो है, उके फिर हाथ पग फूके, को बाप रे। हूँ समझी रियो थो ठीक हुई गयो, नी इनको रिश्तेदार तो न्याज लमचट हुई गयो तो पाँच छह बात। तो जब तक दूसरी कही, "वो थोड़ी धीरे धीरे बोलो, ये सुन लेगा तो ये घबराएगा।" अरे के कईं घबराएगा, इनको तो अभी म्हके तो ई सीधा नी दिखी रहा, इनको मुंडो भी सूजो हो दिखी रियो। अन म्हार तो इनका पग असा जाने लीला पड़ी गया। अन भगवान वो पेशेंट, उना पेशेंट को और जीव घबराए कि हे भगवान, म्हा वो कईं कदब बठो हुई जाऊं, कदब म्हार पग देखी लूं, कसा पीला पड़ी गया। वे महिला मंडल उनके बात में व्यस्त है। आए आड़ी दादा ना वहाँ की जगह, क्यों फिर तम यहाँ आई गया, तम आलू को कईं, अरे आलू को कईं, वो तो कर दियो सौदो, 7 रुपया में खेते से, अने वी दाड़किया ना खोदी रहा है, जब तक दूसरो कईं तमा कांदा चोप गया कईं, वो पेशेंट पड़ियो जे बापड़ो। अन नीचे से फिर फोन आई गयो, "तेरा पास भेजो जो यार, ये फलाना फूफा जी आया है।" अन इतरा में जिनकी ये आदत रहे कि नी, बीड़ी, सिगरेट, गुटखो, पाउच, हालांकि जिकी जैसी आदत रहे ऐसी, कईं वे कईं जाने करतन नी करे है, आदत की मजबूरी है, जी कईं खाई पी ले। अब वो चाय का थर्मस भरिया हुआ धरिया, आया पामणा दे चाय, आवा पामणा दे चाय, अब चाय जे अपना कन तो हजू कहीं है भैया। ने दी पामणा के चाय ने, पामणा ने चाय पी, अन एक ने बीड़ी सिलगई, ने एक ने सिगरेट सिलगई, अन जो धुवाड़ो हुयो वो बीड़ी सिगरेट को। अन अस्पताल, सबसे बड़ो अस्पताल तो मां कजा कहीं ऑटोमेटिक मशीन लगे, आवा मशीन में जो धुवाड़ो गयो, जो सायरन बाज्यो उको, अन उको सायरन बाज्यो ने आखा अस्पताल में चापा, चापा, आखा अस्पताल का सायरन बाजने मंडी गया। ने टेक्नोलॉजी इतरी एडवांस उना अस्पताल की कि उना मैडम ने खट का कमरा में आग लगी, ने उन्हें दूसरी बटन दबाई तो कजा का फायर ब्रिगेड का फोन लगाई दिया कि कहीं मालूम, न जो भागा है अस्पताल का स्टाफ का लोग हुण। ने यानी पाँव, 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 टन, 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 घंटा बजाती हुई तुरंत वहाँ की जगह नीचे फायर ब्रिगेड ना आएगी, न वे पाइप लंबा करन जो भागा है, न जो दरवाजो खोलियो है उना कमरा को, अन सबने सा मास्क ना लगाई लिया, न यो कर लियो, न देखा तो कमरा में कहीं की तो आग लगी। एक दादा बीड़ी ठोकी रहा है, न एक सिगरेट ठोकी रहा है, आखा कमरा में पग धरने की जगह नी, जैसे अपना जीमणा ना में होय नी, असो माहौल थो। डॉक्टर ना न सबने, "अरे, बीड़ी बुझाओ फटाक से।" ने भैया, अब कहीं के, कहीं नी के, नरी चिल्लम चिल्ली हुई कि जब दो आदमी के रहने की जगह है, तो तम 20 आदमी के न्या ऊपर आने किने दिया? अन 20 आदमी न्या क्यों बैठा है, कहीं समीचार लेना आया, कहीं की बीड़ी पीनी तुम्हारे अस्पताल में? हैं? अन ये अस्पताल में मरी गया, गरी गया की बात करे ने, ये आलू कांदा खोद लिया न, चोपी दिया न, गहूं कसा है न, गहूं आड़ा पड़ी गया न, गहूं उब्बा पड़ी गया न, म्हार तो तीन ब्याह हो गया न, म्हार तो 13 ब्याह हो गया न, ये बात करने ने अस्पताल में आया तम के समीचार लेना आया? वसी उना डॉक्टर ने की उनके। अन सबने अपनो अपनो माथो पकड़ लियो ने भैया, अस्पताल वाला ने भी की, अब कहीं उनके में समझदार आदमी था, ने एक आधा अपना ही से भी था, उनने की कि देखो भैया, अब मामला ऐसा है कि हम गांव का है, हम सुख दुख में सब साथ निभाने वाला है। तो हम तो है नी, कोई कभी कहीं भी आफत पड़े तो आखो गांव ना आखा घर का जावा। तम शहर का लोग ना अपरिचित रो, बाहर से नौकरी चाकरी करने आई जाओ तो तमारा समीचार लेने वाला कम आवे, पर हम तो भैया एडजस्ट करी, परिवार करी, संयुक्त परिवार में रहा ज्यादातर ने। पूरा गांव, घर, मोहल्ला, जाति, समाज, रिश्तेदार सभी समाचार लेने आवे, तो कहीं चिल्ला चोट करवा की जरूरत नहीं है। ने जो होना था वो हो गया भैया, आप ध्यान रखेंगे, बीड़ी सिगरेट नहीं पीन देंगे। ने इनको पता नहीं था इनको कि न्या ऐसा ऐसा तुमने मिसल लगा रखी है, नहीं तो ये यहाँ नहीं पीते, इनको बाहर निकाल के अन फिर बीड़ी सिगरेट पिला देते। तुम कह रहे हो कि आलू प्याज ने कांदे ने ये फलानी बात करो, तो अब हम तो किसान आदमी है यार, हमारे कने बात ही जी है, अब कहीं हम यूं बात करांगे यार, शेयर बाजार बढ़ी गयो, हैं, कि विदेशी प्रधानमंत्री ने आयो, उन्होंने कई खायो? जिना परिक्षेत्र में हम रहा है, जसा हम रहा है, जो हम काम करा है, उके ज बात करा। अब तम मान लो, तमारा दोस्त कन जाओगा, तो आज बात करोगा, "यार, आज हमारे हॉस्पिटल में एक पेशेंट का समाचार लेने आए थे गांव वाले ने, उनने ऐसा कर दिया।" तो कोई बड़ी बात नहीं है, न कोई अचरज की बात है डॉक्टर साहब। ने अब चलो ठीक है, जो हुई गयो, हूँ तमारे से क्षमा चाहूँ, छोटी सी गलती हुई गई हमारी, पर इके नज़रअंदाज करो। ने हमारे ना दादा के अब जल्दी से स्वस्थ करीन छुट्टी करो। कि तम कहीं सोची रही, न्या हम 10-15 आदमी आया, घरे 2 महीना, 3 महीना तक दो तीन शक्कर की बोरी गाड़ांगा। हाँ, जितना पैसा बिल तम बनाओगा, उससे आधो। अन हजू नी समाचार लेना आएगा, उनके नाश्तो कराएंगा। हाँ। जस समाचार पूरा होगा, असा ज हुई जाओ, कहीं अटैक हुई गयो न, कहीं बस न्या से छुट्टी हुई गई न, अपना अपना कहीं नी। असली समाचार तो घर जाया बाद शुरू होगा तमारे, यो न्या तो खाली टेलर है, टेलर। पिक्चर तो घर आएगी डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब ने क्यो कि धन्य हो रे तम गांव का लोग ना, न धन्य है तमारो प्यार। ने प्यार जताने को तरीको तमारो, मजा आई गया हमारे यार, या बात तमारी सुनी के। ने हूँ भी कान पकड़ी लियो दादा, जो हूँ ज्यादा बोल्यो थो उका सरू। असे उना डॉक्टर ने उना दादा के की, अन सब ने हंसी खुशी वहां से 2 दिन बाद दादा की छुट्टी करीन घर लाया। अन अब घर दादा का समाचार चली रहा है, ने घर कसा समाचार चली रहा है, कोशिश करूँगा अगला वीडियो में आपको बताने की। आप सबको मित्र इंद्र पटेल, आप सबके जय राम जी की।